39 नायः झी हनेबहःम्ह सत्यभामा ततापाखें व अले झी सल्लाहकार समितिया कजि लक्ष्मीदास साहुजीपाखें झी न्हू नायः रमेश महर्जनयात खाडा क्वखाय्‌काः छकः लसकुस यानादीत जिं इनाप याना। रविन दाइ। अझै के? साहुजी, रविन दाइ। व्यक्तिगत पाखें। सकसितं ज्वजलपा। दकलय् न्हापां गु झीगु थें 1139 नेपाल संवत्‌या न्हूदँया समारोहया सभापति जुयादीम्ह सत्यभामा दिज्यू। अथें तुं झीगु लागि उदाहरण रूपं झीगु नेवाःया झीगु समुदायलय् जक मखु, देय्‌न्यंक छगू राष्ट्रिय, तःजिक थःगु नां जाय्‌कादीम्ह, विभिन्न आःतक नं 92 दँ, 92 वर्षय् नं वय्‌कः उलि हे एक्टिभ जुयादिया। झीगु नेवाः भाषा, कला, संस्कृति, झीगु सम्पदा सम्बन्धी व राष्ट्र सम्बन्धी, राष्ट्रिय सम्बन्धी गु वय्‌कलं योगदान यानाः थौंतक वय्‌कः एक्टिभ रूपं जुयाच्वनादिल। हनेबहःम्ह लक्ष्मीदास मानन्धर दाइ, अथें तुं अथे नेवाः जागरण मञ्चया सुजीव वज्राचार्यजु, उमेशजी लगायत सम्पूर्ण विभिन्न थःथःगु झीगु नेवाःया, नेवाःतय् उत्थानया लागि झीगु भाषा, कला, संस्कृति, सम्पदा संरक्षण यायेगु लागि गु ज्या न्ह्यलुवाया रूपं जुयादीपिं विभिन्न खलः पुचलय् चाहिँ आबद्ध जुयादीपिं गु छिकपिन्सं चाहिँ, म्हिगः अचानक जिं थ्व छगू मिटिङ यानाच्वनाबलय् थ्व खबर वल। थ्व खबर वलिं जि तसकं हे लय्‌ता। गु छिकपिन्सं छगू विश्वास यानादिल। झीगु थ्व न्हूदँ समारोह समितियात झीसं तःजिक बांलाक न्ह्याकेगु, तःजिक बांलाक जक न्ह्याकेगु मखु, झीसं चाहिँ झीगु थःगु न्हूदँ ला झीसं मानय् यायेमाल, व ला झीगु पहिचान क्यने हे माल। व लगत्तय् झीगु गुलि नं आः छु झीत जुयाच्वंगु समस्या नकतिनि लक्ष्मीदास मानन्धर दाइनं धयादिल। गु नेपाल संवत्‌यात राष्ट्रिय संवत्‌या रूपं घोषणा जक जुल, कार्यान्वयन मजूगु खँत नं झीसं न्यना। जुयाः थ्व विषयलय् जि स्पेसली जि थुकी सामाजिक ज्या, भतिभति धार्मिक ज्या, म्हिगः तिनि व सत्यमोहन जोशी दाइनं च्वयादीगु थुकी नामसंगीति, चर्या नृत्यया चाहिँ म्हिगः अशोक हलय् कार्यक्रम दुगु जुल। अनि अन नं अथे चिचिधंगु चिजय् जिं चाहिँ थः सामाजिक ज्या, धार्मिक ज्या, थः उद्योग व्यवसाय यानाच्वनागु जुल। तर जितः न्ह्याबलें गौरव छु दु धकाः धाःसा नि, झीगु नेपाल भाषा सम्बन्धी, कला, संस्कृति, परम्परा, सम्पदा सम्बन्धी झी तसकं हे अनुभव दुपिं, झीसं तसकं हे सःस्यूपिं बौद्धिक व्यक्तित्व झीथाय् यक्व हे दु। जस्तै उदाहरणया लागि लक्ष्मीदास मानन्धर दाइ जुल, मल्ल के सुन्दर दाइ जुल, विभिन्न किसिमपिं थ्व ख्यलय् चाहिँ झी चाहिँ प्रोफेसर नं यक्व हे दु। उकिया कारणं चाहिँ जिगु थ्व प्रति चाहिँ गुबलें नं जि चाहिँ, झी उलिमछि झीसं हनेबहःपिं झी न्ह्यलुवात दी, बौद्धिक स्तरपिं दुगुलिं चाहिँ थ्व सम्बन्धी वय्‌कःपिन्सं छुं नं निर्देशन वल धाःसा यायेगु, झीसं ग्वाहालि यायेगु। थुकी थः हे दुहां वनाः चाहिँ थःम्हं चाहिँ उ किसिमं अध्ययन यायेमाःगु पति मरु, छाय्‌धाःसा झीसं आदर यायेमाःपिं यक्व हे दु थासय् धकाः चाहिँ जि थ्व विषयलय् उलि ध्यान मतया। तर जिगु मुख्य विषयलय् जिगु ध्यान चाहिँ न्ह्याबलें नं चाहिँ, आः झीसं चाहिँ सुं नं झी थ्व आःगु माया फाउन्डेसन नं कनादिल। जिं नं छगू उद्योगी व्यवसायी रूपं न्ह्यःने वये ज्या चाहिँ हरेक मनूके चाहिँ सफल जुइगु चाहिँ क्षमता दइ। व चाहिँ वइत अवसर मदया जक व चाहिँ वञ्चित जुइ, या वइत एप्रोच मदया जक व वञ्चित जुया चाहिँ इपिं सफल जुइ फइ मखु। छाय् धकाः धाःसा उदाहरणया लागि जि गु रूपं गु थासं जि चाहिँ न्ह्यःने वये ज्या, थ्व हिसाबं भति चाहिँ न्ह्यःने वयागु दु। तर जिगु स्तर स्वयाः नं यक्वसिगु स्तर चाहिँ 90% च्वय् लाःगु दु। तर वय्‌कःपिंके नं व हे समान रूपं चाहिँ क्षमता दु। तर व चाहिँ अवसर जक मरु खः धइगु हिसाबं मुख्य च्वनाः झीसं चाहिँ थ्व उद्योग व्यवसाय रूपं चाहिँ जिं आर्थिक समृद्धिया हिसाबं उद्यमशीलता व रोजगारी जक जिं मेन फोकस अथे यानाः जिं न्ह्याः वनाच्वनागु जुल। तर थ्व म्हिगः अचानक म्हिगः तक नं मिटिङ या सुथय् तक नं छगू सानो गाउँलय् 1500 रोपनी जग्गाय् चाहिँ छगू सिद्धिपुर, 1500 रोपनी जग्गा सिद्धिपुर धइगु आः एकदमै झीगु चाहिँ मौलिकता मन्त। अन लकबक ज्या स्यन धकाः चाहिँ वया मौलिकता झल्के जूगु सिद्धिपुरय् व 1500 रोपनी सिद्धिपुर नं दय्‌केगु। अले अन चाहिँ एकीकृत शहरी विकास धकाः चाहिँ अन चाहिँ झीसं नेवाःतय् व पहः वय्‌क चाहिँ छगू थाय् विकास यायेगु धकाः चाहिँ व विषयलय् चाहिँ 6 नम्बर वडा अध्यक्ष जुलिसि वय्‌कःपिं चाहिँ नापलाः झाः वखन 1 महिना, 1.5 महिना न्ह्यः। व विषयलय् जि थःके दुपिं पासापिं, ओके, ओके, एक्सपर्टिज नापं म्हिगः चाहिँ, म्हिगः नं मिटिङ दु वय्‌कःपिन्त चाहिँ। एकीकृत बस्ती गय् जुइ, राज्य कानुन छु दु, गु किसिमं वनेमाः, थ्व चाहिँ सुरुंनिसें अन्त तक गय् वने धकाः वय्‌कःपिन्त चाहिँ छगू एकदमै बांलाःगु क्लास जुले च्वनाच्वंबलय् सुजीवज्यू फोन जुल। अथे जुयाः जिगु चाहिँ, जिगु विशेष छिकपिन्त अनुरोध, जिके थ्व कला, संस्कृति, भाषाप्रति जिगु आस्था दु, भावना दु। तर जिके चाहिँ स्वअध्ययन, जि थःम्हं अध्ययन यानाः जि यक्व थुके ध्यान बियाच्वनागु मरु। जि मुख्य यानाः चाहिँ गय् यानाः चाहिँ झीसं आर्थिक रूपं आर्थिक क्रान्ति हये फइ। झीगु चाहिँ गु किसिमं चाहिँ झीसं चाहिँ थ्व आर्थिक युग जूगु कारणं चाहिँ झीसं प्रायोरिटी चाहिँ आर्थिकय् बीमाः धकाः चाहिँ अप्वः व क्षेत्रय् चाहिँ जिं फोकस यानाच्वनागु दु, युथयात फोकस यानाच्वनागु दु। आः जिं छिकपिन्त उदाहरणया लागि बी, अन चाहिँ नकतिनि झीगु लगानी ग्रुप धकाः छगू निस्वनागु दु। अन चाहिँ ओके, फुक्कं हे सामूहिक लगानी, सामूहिक समृद्धि। आः झीपिं सकलें मिले जुयाः झी सुं व्यक्ति जक थाहां वये मखु। आः झीपिं सकलें थाहां वये माल। तर थःथः फुफुपिन्सं फुफु किसिमं चाहिँ कन्ट्रिब्युसन यानाः झीपिं नं व्यवसायी जुइमाल, झीपिं नं उद्योगी जुइमाल, झीपिं नं उद्यमशीलता जुइमाल धकाः चाहिँ व कन्सेप्ट छगू न्ह्याः वनाच्वंगु दु। यक्व मनूत आबद्ध जुयाः व न्ह्याःवनाच्वंगु दु। उजु कारणं चाहिँ जिगु विशेष छिकपिन्त अनुरोध, जिगु पाखें जिं फुपति, जिं याये फुपति, जिगु बौद्धिक स्तरं जिं न्ह्याये दुपति ला जिके छुं जिं व अथे याये। तर जितः गाइडलाइन्स त, सहयोग साथ चाहिँ छिकपिनि एकदमै जरुरत दनि। मखुसा चाहिँ जि थन वयाः थ्व गु जितः छिकपिन्सं विश्वास यानादिल, व जिं पूरा याये फइ मखु। जिं धया सुजीवजीत, जितः एकदमै थ्व खँ वसेंनिसें जितः चाहिँ एकदमै मनय् अथे, जिं सुजीवजीत नं धया, सुजीवजी थ्व जिम्मेवारी झी न्ह्यागु नं काःसां यक्व झीपिं सिरियस जुयाः कायेगु बानी दु जुयाः चाहिँ जिं थ्व चाहिँ थपाय्‌धंगु पति जिम्मेवारी चाहिँ जितः कुबीत थाकुइ। बरु जि उसे साइडय् च्वने, जि अन संयोजकया रूपं च्वनेमाः धइगु मरु। झी ला भावना दु, अथें दुलिं चाहिँ व किसिमं चाहिँ जितः थाय् बियादिसँ धकाः जिं एकदमै रिक्वेस्ट याना सुजीवजीत चाहिँ। तर आः गु आः छिकपिन्सं छगू चाहिँ विश्वास यानादिल। व विश्वास त जिगु पाखें चाहिँ गनं नं चाहिँ कमी जुइ मखु, जि 100% जिगु पति, जिं याये माःगु पति अथे नं। जिं थुके न्यने माःगु, सय्‌के माःगु यक्व हे बाकि दनि। सुजीवजी, जितः चाहिँ थ्व विषयलय् चाहिँ, गु लबिङया विषयलय् गन थ्यन, गु किसिमं चाहिँ प्रस्तुति जुइ, गन वनाः अथे याये दइ, व चाहिँ झीसं चाहिँ गु गु चिज चाहिँ प्रेसर नं याये माःगु दइ, गु गु चिज चाहिँ कन्भिन्स हे याये माःगु दइ। चाहिँ मुख्य हे झीसं थ्व नेपाल संवतयात राष्ट्रिय संवत चाहिँ व चाहिँ झीसं चाहिँ व धयाच्वनागु दु, राज्यं नं चाहिँ मानय् याःगु अवस्था दु, व छाय् कार्यान्वयन मयाः ले? व कार्यान्वयन यायेत चाहिँ गु किसिमं चाहिँ वय्‌कःपिं हिचकिचय् जुयाच्वनादीबलय् व विषयलय् नं झीसं कन्भिन्स जुइक धाये फत धकाः धाःसा सायद झीगु प्रयास चाहिँ सफल जुइगु अति दु। तर झीसं वनाः चाहिँ लजिकली बांलाक झीसं कन्भिन्स याये फत धाःसा झीसं पोजिटिभ हे कयादी माः धइगु चाहिँ जिगु थःगु मनय् याःगु खँ अथे जुल। जा छिकपिं व युवापिं नं, आः जि थन गाबे जुइ धुंकल, जि जन्म जू, यलय् जूसां नं, तर जिगु कर्म ख्यल चाहिँ फुक्क हे येँ चाहिँ। गुलि नं जि थन थःगु चाहिँ थुलिमछि जि चाहिँ छिकपिं नाप सम्बन्ध दत, थुलिमछि अथे यानाः जि चाहिँ झन्डै झन्डै 1996 निसें येँ जक हे, काठमाडौं जक हे जिगु चाहिँ जिगु लजगाःया, कर्मया चाहिँ जिगु थन थाय् रूपं जुयाच्वंगु दु। अथे जुयाः चाहिँ जिगु थनया नं जिके चाहिँ उलि हे जिगु सम्बन्ध, उलि हे जिगु भावना त दु। व सकल सम्भव दुगु नं सुजीवजीपिं, जिपिं यक्व हे वर्ष दये धुंकल। नापं चाहिँ सुख दुःखय् न्ह्यागु समस्या वःसां नं, न्ह्यागु याःगु जूसां नं, न्ह्यागु अपर्च्युनिटी वःसां नं, न्ह्यागु अवसर वःसां नं, गय् यानाः वनेगु, गय् यानाः वनेगु धकाः चाहिँ झी छलफल जुयाः चाहिँ सल्लाह काकां चाहिँ न्ह्यागु यानाच्वनागु दु। जस्तै मेघबहादुर श्रेष्ठ दाइ जुल, झी नेपाल जागरण मञ्चय् आबद्ध जुयादीपिं दिनेशजी जुल, पंकजजी जुल, देवेन्द्रजीपिं जुल। वय्‌कःपिन्सं नं आः छगू चाहिँ थन जितः चाहिँ माहौलय् भिजय् जुइत तसकं अःपुकादीगु दु। अथे जुयाः जिगु विशेष अनुरोध चाहिँ झीपिं सकलें मिले जुयाः न्ह्याः वनेनु। झीत गनं नं चित्त बुझे मजूगु खँ दुसा झी छलफल याः वनेनु। सकसिनापं नं छलफल याः वनेनु। झीत चाहिँ झीपिं च्वय् च्वनां च्वय् जुइ मखु नि। मतलब झीसं सुइत नं च्वय् तये फत धाःसा जक झीपिं च्वय् जुइ। व स्वयाः नं झीपिं च्वय् जुइ। जा झीसं चाहिँ व सम्मान झीसं न्ह्याम्हसित नं बियाः चाहिँ सकसिया मन जिते यानाः चाहिँ झीगु नेपाःमि, नेपाःमि छगू हे खः। अझ झीगु जिम्मेवारी ला गथे झी पुर्खातय्‌सं चाहिँ गु झीगु सम्पदा, कला संस्कृति सम्पदा दय्‌काः चाहिँ थ्व विश्वय् नेपाल धकाः धायेगु हे नेवाःतय्‌गु पति थ्व धकाः छगू पहिचान दय्‌काः वन। अथे तुं झीगु जिम्मेवारी नं झीसं चाहिँ थ्व नेपाल संवत निसें कयाः थ्व चाहिँ झीगु जक मखु, राष्ट्रिय संवत खः। झीगु तजिलजि, झीगु गुलि नं सम्पदा ला मेपिन्सं थःगु हिसाबं कयाच्वनादीगु दु। यक्व गैर नेवाःतय्सं चाहिँ यदि थन नेवाःतय्गु कला, संस्कृति, परम्परा थ्व पहिचान मरु जूसा किन्हु हे छु ले, छुं हे मरु धकाः यक्व भावना नं दु नि। थुके यायेमाः, ग्वाहालि यायेमाः धकाः मन क्वसाःपिं नं यक्व हे दु। जा झीसं मेपिन्त स्वयेगु दृष्टि नं झीगु चाहिँ नं भावना, जिगु चाहिँ दकलय् जिगु छगू चाहिँ तःधंगु न्ह्याबलें जिं पासापिंलिसे खँ ल्हाःबलय् झीपिं नेवाः धकाः धायेगु, झीगु नेवाः मन गजाःगु। झीपिं मेहनत याना नइपिं, सुयां थक याना नइ मखुपिं, सुइत नं दुःख बिया नइ मखुपिं, न्ह्याम्हसित नं झीपिं नकित ला खुसी जुइपिं, नके फत ला खुसी जुइपिं, नयेमाल कि झीत झ्यातुपिं दु नि। उजुलाइ चाहिँ अझ मन छाय् दुपिं, फुक्कं मनय् अझ भावना दुपिं जुल ला चाहिँ झीसं चाहिँ नेवाः जक मखु, गैर नेवाः जूसां नं नेवाः जुल। जा झीसं वय्कःपिन्त नं झीसं समेटय् याना न्ह्यावनेमाः धइगु चाहिँ जिगु चाहिँ मुख्य, जि न्हापांनिसें थ्व ज्याया दौरानय् नं अथे यक्व स्वापू त वइ, वइबलय् नं थ्व हे भावनां नं सायद झीसं सकसिलिसे नं मिले जुइत अःपु खः। जा थ्व नेपाल संवत झीसं चाहिँ आः गु छिकपिन्सं यानाच्वनादीपिन्सं अनुभव छिकपिन्के दुगु जुल। आः अनुभवं मुख्य थ्व नेपाल संवत चाहिँ झीसं थुकिसिमं हने दःसा ज्यू, थुकिसिमं छगू जुइत दःसा जि वया अनुसारं चाहिँ झीसं चाहिँ व वर्क प्लान चाहिँ झीसं दय्का वनेगु जुल। तर आः जितः थ्व अचानक 1 महिना न्ह्यः जूबलय् म्हिगः ला एकदमै जितः भतिचा प्रेसर जुल दु नि, जितः एकदमै प्रेसर जुल। जूबलय् चाहिँ आः थ्व थुलि जक समय दनि, अले न्ह्यागु ज्या छुं हे ज्या थें मच्वंक पूर्वाधार फुक्क तयार याः, अले खुरुरुरु जक न्ह्यावंसा ज्या यानाच्वना जुल। आः यक्व हे नजिक वःबलय् चाहिँ जितः, जिं सुजीवजीत धया, थ्व थुलिमछि नजिक वये धुंकल। वयां लिपा प्रोग्राम चाहिँ छु छु कार्यक्रम याः, क्यालेन्डर छगू दय्केनु। झीसं चाहिँ थ्व 2 हप्ता भित्र क्लियर याः वनेनु कि झीसं 1 वर्षय् चाहिँ झीसं छु छु कार्यक्रम त याः। उकित माःगु पूर्वाधार झीत तयार यानावनेत जुइ। बरु झीसं स्वंगू प्यंगू जक याः, क्यालेन्डर दय्काः याः वने। तर थ्व यक्व हे नजिक वःबलय् जितः भतिचा थुके चाहिँ एकदमै अथें प्रेसर जुल धकाः धाःबलय् सुजीवजीं चाहिँ, मखु, झी पासापिं सकलें दी, झीगु टिम त दु, फुक्कं दी, यानाच्वनादी अनुभव नं दु। उ दुगु कारणं चाहिँ रमेश दानं थुके स्वयां धन्दा कायेम्वाः धकाः धयादीबलय् चाहिँ जितः चाहिँ वास्तवय् चाहिँ थुके जितः आँट वल। उजु कारणं नं चाहिँ आः जिं खँ ल्हायेगु, आः झीगु ला छु मनय् दु व हे खँ ल्हायेगु खः। झीगु मनय् दु म्हुतुया खँ व हे झीगु खँ खः। झी नेवाःया छगू पहिचान नं व हे खः। उजु कारणं नं जिगु पाखें जितः चाहिँ सुं नं धयादी माल धाःसा न्ह्याम्हसिनं नं सिधा, थ्व छगू याना, याये दःसा ज्यू, थ्व छगू अथें जूसा ज्यू धकाः चाहिँ उ चाहिँ अथें यानादिसँ। जिं पुचः छिके दु सकलें पति ज्या चाहिँ झीसं याये। र तसकं खुसी लगे जू। म्हिगःतय्गु ज्या इलय् जक छगू, ओके, यक्व क्लोज रूपं, व्यवसाय रूपं जक जूसां थन झी थ्व संस्थागत रूपं, संघ संस्थाया रूपं थुलि अथे मजू जुया तसकं हे लय्ताः का। अथें गुलि कवःत दु जि। आः नं झी यक्व कवःत, जिं न्ह्यागु कार्यक्रमय् सकल कवःतलिसे सःता च्वना वय्कःपिंलिसे छलफल याना अथे याःगु चाहिँ कार्यक्रम यानाच्वना जुल। आः थुके यानाः जिं नं फुक्क कवःत नाप जुइ, छगू नं तसकं तःधंगु अहोभाग्य जितः चाहिँ प्राप्त जू दु। अझ छिकपिन्सं चाहिँ झी नाप अथे यानाः छिकपिन्सं चाहिँ साथ बियाः छिकपिन्सं चाहिँ गुलि नं अथे यानादीमाः। आः जिगु छगू, जि भतिचा जिम्मेवारी नं अप्वः कयाच्वनागु दु। जुल। पिला चाहिँ प्रोजेक्ट न्ह्यावनाच्वंगु दु, नकतिनि बछि सिधल व। अन वयाः चाहिँ आः थ्व झीगु लगानी ग्रुप धकाः चाहिँ जिं चाहिँ थ्व यक्व हे मनूत झीपिं व्यवसाय मसःगु कारणं झीके दु क्वकां क्वकां झीपिं विस्थापित जुइन। अझ झीसं नं कमाय् यानाः चाहिँ थप याये सय्के माल। धइगु चाहिँ योजना कार्यविधि दय्काः न्ह्यावनाच्वनागु अवस्था नं दु। म्हिगः तिनि छगू 15 गते म्हिगः तकया चाहिँ व डेडलाइन हे फुक्कसित नं कल यानाच्वनागु दु। अझ व प्रोजेक्ट नं छगू जिं न्हूतिनि सुरु यानागु जुया, गुगुं नं चिज थःम्हं सुरु याये धुंकाः उकियात फ्वंके नं माःगु जुया। थुके नं आः जिं फुक्क किसिमं जिं याये फु या, छिकपिं सकसित नं साथ बियादिसँ। झीसं नेपाल संवत गुलि नं झीया पूर्वजपिन्सं, झी हनेबहःपिन्सं चाहिँ थथे जुयावंसा ज्यू, झीगु नेपाल संवत थथे जुयावंसा ज्यू, झीगु न्हूदँ नेपाल संवत व झी नेवाःमिपिं। अथे नं विशेष यानाः झी वर्ल्ड नेवाः अर्गनाइजेसन दु, विभिन्न किसिमं ला झीगु ला एकदम सञ्जाल दु नि। तर झीगु सञ्जाल चाहिँ दु नि, छथाय् अथे मजुल ला, झीगु रुमाल जूसां नं दु नि, व कात फुकं मसःतल ला व हो हो जुइ दु नि। अझ झीगु अज्याःगु किसिमं जुइमाल कि फुक्क सञ्जालत थज्याःगु टाइट जुइमाल कि झीगु बांलाःपट्टि छगू तःधंगु झी नेवाःतय्गु छगू चाहिँ सञ्जाल जुयाः छगू छधी जुयाः चाहिँ झीपिं न्ह्यावन धकाः धाःसा, कन्हय् झीपिं आर्थिक रूपं समृद्ध जुयाः व झीसं कला, संस्कृति, सम्पदा, परम्परा व बचय् यायेत नं झीत आर्थिक तसकं अनिवार्य जुल। छाय् तजिलजि हनेमाल, म्ह्याय्मस्त सःताः नकेमाल, भिंचामस्त सःताः नकेमाल, झी उलिमछि कार्यक्रम झीसं हनेमाःगु धाःबलय् झीगु चाहिँ आर्थिकं चाहिँ व गुबलय् तक, गुलि वर्ष तक ब्यहोरे याइ। थ्व चाहिँ तसकं हे चिन्ताया विषय जुइ। 20 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष, ला झीपिं 20% मनू चाहिँ सस्टेन जुयाच्वनी। 80% मनूत चाहिँ झीपिं हानं बिस्तार बिस्तारं कमजोर जुयावनी ला, झीगु समुदाय कमजोर जुइ धुंकाः झीपिं कमजोर जुइ का। जा थ्व पाटय् नं झीसं तसकं हे बुझाये माःगु दु। जिं सुजितजितं विशेष अनुरोध याये धुन कि आः झीपिं थथे न्हूदँ समारोह समिति झीपिं आबद्ध जुल मखु, थःथः लजगाः नं झीसं चाहिँ छगू एक अर्काया सेयर जुल धकाः धाःसा झी थःत माःगु चिज चाहिँ बजार नं झीके, लगानी नं झीके, ज्याइपिं नं झीके, बेनिफिट नं झीसं, थ्व किसिमं नं छगू चाहिँ झीसं बुझाये माःगुपति दु। जा अथे नं जिं थ्व गुलि नं खलः पुचःत दु, दकलय् चाहिँ नानी हिरा, नानी हिराजी दु नि, छिं गुणकतिनि जि छता मेपिं लिसे ला जि बांलाक परिचय मजूनि। जुबलय् चाहिँ आः थ्व गु महिलात, जब तक महिलात सशक्तिकरण जुया न्ह्याः झाइदी मखु, थन चाहिँ झीउ चाहिँ समृद्धि जुइ हे मखु, विकास जुइ हे मखु। इले नं वय् किसिमं चाहिँ झीसं चाहिँ रिक्वेस्ट यानाच्वनागु दु, अन नं न्ह्यःने जुयाच्वनागु दु। अगेन आः व विषयले नं आः झीपिं आर्थिक रूपं नं समृद्धि जुइ, बौद्धिक रूपं नं समृद्धि जुइत चाहिँ छु छु कार्यक्रम तयेमाः, अझ छुं नं कार्यक्रम ग्वसा झीसं गन एप्रोच यायेमाः, झी रिलेसन जुइ पाखें नं जुइ धाःसा, विविध मेमेगु कार्यक्रम नं झीपिं स्वापू जुयावल। तर झी थ्व नेपाल संवतया विषयले झीउ गुप्ति आः झीसं माग याःगु विषयमा जिं अध्ययन याये बाकि तिनि थ्व सफा चाहिँ दु नि। गन तक थ्यन जुं खः, तर झीसं आः गन गु किसिमं लबिङ यायेमाःगु खः धकाः सकल झी अध्ययन यायेमाःगु दु जुया चाहिँ आः तक जितः दुगुपति डकुमेन्ट, समारोह जूगुपति, कुना कार्यक्रम जूगुपति दक्व डकुमेन्ट्स का जितः उपलब्ध जुल धकाः धाःसा जिं बांलाक अध्ययन याना। अले जिं नं सल्लाह कायेमाःपिन्के सल्लाह ब्याका चाहिँ, अले झीसं चाहिँ कार्यान्वयन तक न्ह्यानावनेत अःपुइ धकाः चाहिँ छिकपिन्त विशेष अनुरोध यासें थौं छिकपिन्सं थुलि विश्वास याना थज्याःगुपति, अथे नं चाहिँ गु अवसर बियादिल, थज्याःगु छगू चाहिँ जिम्मेवारी बियादिल, उके विश्वास यानादीगु लागि छिकपिन्त जिगु दुनुगलंनिसें यक्व यक्व आभार व्यक्त या। आः छिपिं चाहिँ नकतिनि सत्य बाबा दिदीं गु धयादिल द तसकं मनय् अथे जुल। वय्कःपिनि छगू आश अथे दु कि ए थथे जुया वंसा ज्यू रे। झीसया च्वय् च्वंपिं, झीसं मानय् याये बहःपिन्के, वय्कःपिन्के व आदरणीयपिन्के वय्कः दुगु हिसाबं वय्कःपिनिगु आशीर्वाद, झीउ चाहिँ एक्सपिरियन्स, अले युथतय् अझ युथतय् चाहिँ इनर्जी व एजुकेसन। थ्व वय्कःपिनिगु आशीर्वाद, इनर्जी व एक्सपिरियन्स, इनर्जी व एजुकेसन। थ्व झीसं मिले यानावने फत धाःसा, झीपिं छधी जुयावने फत धाःसा, झीसं आः तक नं लाःनि, झीपिं गथे पुर्खा चाहिँ, थन चाहिँ झीपिं आदिवासी, थन च्वंपिं अथे धकाः गु किसिमं चाहिँ वय्कःपिन्सं याःगुपति चाहिँ आः तक प्रयास यात धाःसा, झीसं नं लाःनि। तर झीपिं थुस्यां नं 5-10 वर्ष लिपलात धकाः धाःसा, झीपिं यक्व हे लिपलावनी थें च्वं। अझ थ्व न्हूदँ समारोह समितिपाखें चाहिँ झीउ लिपा एक्टिभिटिज नं झीसं क्यालेन्डर रूपं थ्व युथतय्, महिलातय्, इपिं विभिन्न कार्यक्रमत नं झीसं न्ह्यःने समन्वय याःगुपति नं न्ह्यःने, अले मेमेगु झीउ चाहिँ गुलि नं पूर्वज, नायः भाजुपिन्सं या पुलांपिं समारोह समितिया संयोजकपिन्सं या चायाचु यानावने धुंकूगु, पू मवं, पू मवं धुंकूगु, व यायेगु इच्छा यानाच्वनादीगुलिं, अकिं झीसं छुं पलाः न्ह्यःनेके फत धाःसा नं, झीपिं चाहिँ थुके चाहिँ आः थ्व समारोह समिति आबद्ध जुइगुलिं झीउ चाहिँ सफल जुइ, आबद्ध जुइगु चाहिँ उद्देश्य पूरा जुइ। जिं थुलि हे धासेंलि छुं नं मगाः मचाः, छुं नं चिज चाहिँ जिं न्वंन्वंगु ल्यू गं दःसां नं अकिं नं सुकिं सकसितं चाहिँ क्षमा व सल्लाह व सुझाव व निर्देशन फ्वंसें जि थन हे बिदा बी। सुभाय्।